သူ မႃးလႄႈ ၽႅဝ်တီႈႁိူၼ်းႁဝ်းယဝ်ႉဝႃႈ။ ၼႆႉပဵၼ်တီႈႁိူၼ်းႁဝ်း ၼႂ်းမူႇဝၢၼ်ႈၼႆႉဢိူဝ်ႈ။ သင်ၵေႃႈ ၼႆႉႁႃႉပဵၼ်ႁိူၼ်းသူ။ ၼႆႉသူလၢတ်ႈဝႃႈ ႁိူၼ်းသူပဵၼ်ႁိူၼ်းယႂ်ႇႁိူၼ်းလူင်ၼႆႉၼႃႇ။ ဢိူဝ်ႈ ၵေႃႈယႂ်ႇယူႇၼႃႇသူ။ ၶၼၢတ်ႇသူဝႃႈမၼ်းဢမ်ႇပႆႇယႂ်ႇၵွၼ်ႇႁႃႉဝႃႈ တူၺ်းၵွၼ်ႇလႄႈ။ သူဝႃႈမၼ်းဢမ်ႇလီႁႃႉ။ တၢင်းၼႃႈႁိူၼ်းၼႆႉၵေႃႈၵႂၢင်ႈလီ။ ၸိူင်ႉၼႆ ႁဝ်းႁဵတ်းၵိၼ်ၼိူဝ်ႉၸီႇၼိူဝ်ႉယၢင်ႈၸိူဝ်းၼႆႉၼႆၵေႃႈ မၼ်းၼႆႉၵေႃႈၶႅမ်ႉလီဢမ်ႇၸႂ်ႈၼႄႇ။ လီဢီႈသင်လီ ၵဝ်လၢတ်ႈၼႄမႂ်းၵွၼ်ႇ။ ထၢင်ႇတီႈႁိူၼ်းႁဝ်းတင်းၶႅမ်ႉလီသေၼႆႉၵွၼ်ႇဢိူဝ်ႈ။ ပေႃးယဝ်ႉၵေႃႈ သူလၢတ်ႈဝႃႈသူမီးလူတ်ႉမီးလႂ်လႃႇ။ ပဵၼ်လူတ်ႉထိပ်ႇၼႆႉၵႃႈဝႃႈဢမ်ႇဝႃႈၵေႃႈ ၸႂ်ႈယဝ်ႉဝႃႈ။ ၸႂ်ႈလႃႈ ႁဝ်းဝူၼ်ႉဝႃႈႁဝ်းသွင်ၵေႃႉၼႆႉဢမ်ႇၵိုင်ႇတၢၼ်ႇၵၼ်။ ႁဝ်းတေမိူဝ်းၵွၼ်ႇ။ ႁေးႁေး သူၸႂ်ယဵၼ်ယဵၼ်ၵွၼ်ႇလႄႈ။ ႁဝ်းၼႆႉၵေႃႈပဵၼ်ၵေႃႉႁၵ်ႉၵၼ်မႃးပေႃးႁိုင်ယဝ်ႉ။ ႁေး ပီႈပွၵ်ႈမႃးႁႃႉ ပီႈလူဝ်း ဢီႈသင်ပီႈလူဝ်း ၵမ်းၸႂ်ပီႈလူဝ်းသူ ပဵၼ်သင်လႃႇပီႈ။ ဢိူဝ်ႈ မၼ်းမႃးႁၼ်ႁိူၼ်းႁဝ်းပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆယဝ်ႉၵေႃႈ လၢတ်ႈဝႃႈၶႂ်ႈၽၢတ်ႇယၢၼ်ၵၼ်တင်းပီႈၼႆဝႃႇ။ တီႈၼႂ်းမူႇဝၢၼ်ႈႁဝ်းၼႆႉ ႁိူၼ်းႁဝ်းတေႃႇလူမ်းလိူဝ်သေပိူၼ်ႈယဝ်ႉဝႃႇ။ ၵတ်းလီယဵၼ်လီတႄႉဢိူဝ်ႈ။ ၸႂ်ႈယဝ်ႉသူတူၺ်းလႄႈ ၼွင်ႉယိင်းႁဝ်းၼႆႉၵေႃႈယူႇတီႈၼႆႈ မၼ်းၵေႃႈမိုတ်ႈ ႁဝ်းၼႆႉၵေႃႈမိုတ်ႈၵၼ်ၵူႈၵေႃႉယဝ်ႉဝႃႇ။ ဢိူဝ်ႈ သူမိုတ်ႈၵေႃႈမိုတ်ႈလူင် ယွၼ်းၵႂႃႇၵွၼ်ႇ ပႃးပႃး။ ႁေးႁေးႁေး ၸႂ်ယဵၼ်ယဵၼ်ၵွၼ်ႇလႄႈ။ မိူဝ်ႈလႂ်မိူဝ်ႈမႃးထိုင်တီႈႁိူၼ်းႁဝ်းယဝ်ႉၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈပဵၼ်ၶႅၵ်ႇႁဝ်းယူႇၼႃႇ။ ႁဵတ်းၼႆလႄႈ ၶႂ်ႈၵႂႃႇၵေႃႈ ၵိၼ်ၶဝ်ႈယဝ်ႉသေၸင်ႇၵႂႃႇလႄႈ။ ဢိူဝ်ႈ ၸႂ်ႈယူႇၵူၺ်း ႁိူၼ်းသူၼႆႉမီးၼိူဝ်ႁူၺ်ႈၼိူဝ်လွႆ။ ၵဝ်မႃးၸွမ်းၵေႃႈသမ်ႉပေႃးႁိူဝ်ႉတွင်ႉမႆႈၶဝ်ႈၵႂႃႇမူတ်းယဝ်ႉ။ လီယဝ်ႉ ပေႃးၼၼ်ၵေႃႈၶဝ်ႈၵႂႃႇတၢင်းၼႂ်းၵွၼ်ႇလႄႈ ၶဝ်ႈၽၵ်းသုၵ်းမူတ်းယဝ်ႉဝႃႇ။ ဢိူဝ်ႈ ၸႂ်ႈယဝ်ႉဝႃႇ ၸႂ်ႈယဝ်ႉဝႃႇ ၶဝ်ႈမႃးတၢင်းၼႂ်းၵွၼ်ႇလႄႈ မႃးလႄႈ။ ႁေး ႁိုဝ်ပဵၼ်လႃႇၼႆႉ ပီႈႁဝ်းၼႆႉ ႁႂ်ႈမၼ်းလႆႈႁွင်ႉၵေႃႉႁၵ်ႉမၼ်းမႃးၼိုင်ႈၵေႃႉၼႆၵေႃႈ ဢမ်ႇငၢႆႈငၢႆႈ။ ဢသၢၵ်ႈမၼ်းပေႃးတေမီး 40 ယဝ်ႉ။ ပေႃးဝႃႈၵေႃႉႁၵ်ႉမၼ်းၸၼ်ၸင်းၼႃႈႁိူၼ်းႁဝ်းသေပၢႆႈၵႂႃႇ ပေႃးၼၼ်ပီႈၸၢႆးၵဝ်ၵေႃႈတေပဵၼ်မၢဝ်ႇထဝ်ႈၵူၺ်းယဝ်ႉဢိူဝ်ႈၼႆႉ။ ဢမ်ႇပဵၼ် ၵဝ်လူဝ်ႇဝူၼ်ႉႁႃလွၵ်းလၢႆးၵွၼ်ႇ တေႁဵတ်းႁိုဝ်လီၼႆႉ။ ဢိူဝ်ႈ ၸႂ်ႈယဝ်ႉဝႃႇ ၵဝ်တေၵႂႃႇႁႃၽူႈယႂ်ႇဝၢၼ်ႈၵွၼ်ႇ။ ၽူႈယႂ်ႇဝၢၼ်ႈတေမီးလွၵ်းလၢႆးမၼ်းယူႇၵူၺ်း။ ၸႂ်ႈယဝ်ႉဝႃႇ ၽူႈယႂ်ႇ မႃးမီးယူႇတီႈၼႆႈလူးၼႆႉ။ ၼၢင်းလႅင်မႃးပဵၼ်သင်လႃႇ ၼႅၼ်ႈၼႅၼ်ႈမႆႈမႆႈႁႄ။ မိူဝ်ႈၵႆႈ ပီႈၸၢႆးၶႃႈဢိူဝ်ႈ မၼ်းႁွင်ႉသၢဝ်တီႈၼႂ်းမိူင်းမႃး မႃးလႄႇတီႈႁိူၼ်းႁဝ်းဝႃႇ။ ဢိူဝ်ႈ ပဵၼ်လွင်ႈလီယူႇၼႃႇ။ လီဢီႈသင်လီ ၵေႃႉႁၵ်ႉမၼ်းၼၼ်ႉ မႃးႁၼ်ႁိူၼ်းႁဝ်းယွၵ်းၼႆလႄႈ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၵေႃႉႁၵ်ႉမၼ်းတေၶၢတ်ႇၵၼ်တင်းပီႈၸၢႆးႁဝ်းဝႃႇ။ ၸိူင်ႉၼၼ်ႁႃႉ။ ၸႂ်ႈယဝ်ႉဝႃႇ ပီႈဢၢႆႈႁဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ဢသၢၵ်ႈပေႃးတေမီး 40 ယဝ်ႉ။ ပေႃးဝႃႈတင်းၵေႃႉႁၵ်ႉမၼ်းၶၢတ်ႇၵၼ် မၼ်းတေပဵၼ်မၢဝ်ႇထဝ်ႈၵႂႃႇဢမ်ႇႁၢင်ႉယဝ်ႉ။ ႁေး ႁႂ်ႈပေႃးႁွင်ႉသၢဝ်မႃးတီႈႁိူၼ်းၵေႃႈဢမ်ႇငၢႆႈငၢႆႈ။ မိူဝ်ႈလဵဝ်ဢဝ်မေးၼိုင်ႈၵေႃႉၼႆႉၵေႃႈလႆႈယၢပ်ႇၸႂ်။ ၼႂ်းဝၢၼ်ႈႁဝ်းၼႆႉ ဢၼ်ပိူၼ်ႈမႃးဢဝ်ဢွၵ်ႇၵႂႃႇၵူၺ်းၼမ် ဢၼ်ဢဝ်ၶဝ်ႈမႃးၼႆႉ တမ်းႁၼ်သေၵေႃႉတႄႉဢိူဝ်ႈ။ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉလႆႈမီးၶၢဝ်းယၢမ်းလီ သမ်ႉပေႃးလႆႈႁွင်ႉမႃးထိုင်တီႈႁိူၼ်းတီႈယေးယဝ်ႉ။ ပဵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၵေႃႈ လူဝ်ႇလႆႈဝူၼ်ႉႁႃလွၵ်းလၢႆးႁႂ်ႈမၼ်းယူႇၵႂႃႇဢိူဝ်ႈ။ ၶႃႈဢမ်ႇမီးလွၵ်းလၢႆးမၼ်း ယွၼ်ႉၼၼ်ၸင်ႇလႆႈမႃးႁႃၽူႈယႂ်ႇႁဝ်းၼႆႉၼႃႇ။ တေႁဵတ်းႁိုဝ်လီၵေႃႈဢမ်ႇႁူႉယဝ်ႉဝႃႇ။ ဢိူဝ်ႈ ဢေးလႅင် ၵဝ်မီးယူႇလွၵ်းလၢႆးလီဢၼ်ၼိုင်ႈ။ လွၵ်းလၢႆးလီၸိူင်ႉႁိုဝ်လႃႇ။ ႁိူၺ်း တေၶႅမ်ႉလႅပ်ႈယူႇႁႃႉ။ တမ်းၸႂ်လႃႈမႂ်း။ လွၵ်းလၢႆးၵဝ်ၸိူင်ႉၼႆၼႆႉ ပဵၼ်တွၼ်ႈတႃႇၽူႈယိင်းၸိူင်ႉၼႆယဝ်ႉဝႃႇ။ ပေႃးဝႃႈမႂ်းၶပ်ႉၶိုင်ၸွမ်းၵဝ် ႁဵတ်းႁိုဝ်ၵေႃႈတေၶႅမ်ႉလႅပ်ႈယူႇ။ လီယဝ်ႉ ဢဝ်ၽူႈယႂ်ႇႁဝ်းဝႃႈလႄႈ။ ၼႆႉၵေႃႈပဵၼ်တွၼ်ႈတႃႇၸၢတ်ႈပၢၼ်ပီႈႁဝ်းၼၼ်ႉၼႃႇ။ ဢိူဝ်ႈ တေႁဵတ်းႁိုဝ်ၵေႃႈႁဵတ်းလႃႈ ၽူႈယႂ်ႇႁဝ်းႁူႉ။ လီယဝ်ႉ မႂ်းပွၵ်ႈမိူဝ်းႁၢင်ႈႁႅၼ်းတူဝ်လႄႈ။ ၵဝ်ၼႆႉၵေႃႈတေႁၢင်ႈႁႅၼ်းတူဝ်ၵဝ် ၵမ်းမႃးၼႃႇ။ ဢိူဝ်ႈ ၵဝ်တေမႃးၵူၺ်း။ လီယဝ်ႉ ယိၼ်းၸူမ်းယဝ်ႉၶႃႈ ၽူႈယႂ်ႇ။ လီယဝ်ႉ လီယဝ်ႉ။ ၽူႈယႂ်ႇဢႃႈ တေၶႅမ်ႉလႅပ်ႈယူႇႁႃႉဝႃႈ။ တမ်းၸႂ်လႃႈ ၵမ်းၵေႃႈႁဝ်းလဵၼ်ႈၸိူင်းႁႂ်ႈမၼ်းတႅတ်ႈတေႃးဢိတ်းၼိုင်ႈၵေႃႈလႆႈယဝ်ႉဝႃႇ။ ၵွင်ႉတီႈၼႆႈလႄႈ။ ဢိူဝ်ႈ ၵွင်ႉတီႈၼႆႈ။ ပီႈ ပီႈ ႁၢႆ ဢွၵ်ႇမႃးၵမ်းလူး။ ႁဵတ်းသင်ဢႃႈ။ ၶၢဝ်ႇလီ ၶၢဝ်ႇလီ။ ၽူႈယႂ်ႇႁဝ်းဝႃႈမီးၶၢဝ်ႇလီဝႃႇ။ ၶၢဝ်ႇလီဢီႈသင်ဢႃႈ။ ႁိူဝ်ႈ တူၺ်းၸရၢင်းၼႆႉၵွၼ်ႇလူး။ ဢိူဝ်ႈ ႁိူၼ်းၵဝ်ႇသူၼႆႉ မိူဝ်ႈလဵဝ်တေထုၵ်ႇယႃႉဢိူဝ်ႈၼႆႉ။ ႁိူၺ်း ၼႆႉပဵၼ်ႁိူၼ်းပူႇႁဝ်းၼၢႆးႁဝ်းဝႆႉမႃးပၼ်ဢိူဝ်ႈၼႆႉ။ ပေႃးဝႃႈယႃႉပႅတ်ႈ ႁဝ်းသမ်ႉတေၵႂႃႇယူႇတီႈလႂ်ယဝ်ႉလႃႇ ၽူႈယႂ်ႇ။ ႁိူၺ်း ၵဝ်ဝႃႈပဵၼ်သင်မႂ်းပဵင်းငိူဝ်ႈၼႄႇ။ ၸင်ႇပိူၼ်ႈတေယႃႉလၢႆလၢႆၵေႃႈဢမ်ႇၸႂ်ႈ။ မီးၵႃႈသၢႆတႅၼ်းဢိူဝ်ႈ တူၺ်းလီလီၵွၼ်ႇလႄႈ ၸရၢင်းမၼ်း။ ၼပ်ႉၸွမ်းၵူၼ်းၼႂ်းႁိူၼ်းသၢႆတႅၼ်း ၵူၼ်းၼႂ်းႁိူၼ်းၼိုင်ႈၵေႃႉ တေသၢႆတႅၼ်းပၼ် 2 လၢၼ်ႉ။ 2 လၢၼ်ႉၼႆႁႃႉ။ ပေႃးၼၼ်ၶႃႈလူးၸွင်ႇမီးႁိုဝ်လႃႇ။ မၼ်းပဵၼ်ၽႂ်။ ႁဝ်းပဵၼ်ၵေႃႉႁၵ်ႉပီႈလႅင်းဢိူဝ်ႈ။ ၵေႃႉႁၵ်ႉၵူၺ်းတႄႉဢမ်ႇလႆႈ။ လူဝ်ႇလႆႈမီးၸရၢင်းၼႂ်းႁိူၼ်းၼႆႉၵွၼ်ႇဢိူဝ်ႈ။ ပေႃးဝႃႈၶိုၼ်းဢဝ်ၵၼ် ၸိုဝ်ႈမၼ်းမႃးမီးၼႂ်းၸရၢင်းႁူဝ်ႁိူၼ်းသူၼႆႉယဝ်ႉတႄႉလႆႈယဝ်ႉ။ တီႈမူႇဝၢၼ်ႈႁဝ်း တီႈလိၼ်တီႈၼႆႈဢိူဝ်ႈ ၽူႈမၢၵ်ႈၵူၼ်းမီးၶဝ် ၵဵၵ်ႉဝႆႉဢဝ်ၼႄႇ။ ပိူၼ်ႈတေႁဵတ်းတီႈလဵၼ်ႈ ၵူၼ်းၼွၵ်ႈမိူင်းမႃးလႄႇဝႃႈၼႄႇ။ ဢိူဝ်ႈ ၸၢတ်ႈၼႆႉမႂ်းဢွၵ်ႇၵႂႃႇႁဵတ်းၵၢၼ် ယႃႇပေဝႃႈၸၢတ်ႈၼႆႉလႃႈ ထႅင်ႈသွင်သၢမ်ၸၢတ်ႈၵေႃႈ မႂ်းပႆႇႁႃလႆႈၵွၼ်ႇ ငိုၼ်း 2 လၢၼ်ႉၼႆႉ။ ဢိူဝ်ႈ ပီႈ ဝူၼ်ႉတူၺ်းလႄႈ ႁိူၼ်းႁဝ်း ပီႈလႄႈတင်းၶႃႈ ၼိုင်ႈၵေႃႉ 2 လၢၼ်ႉ သွင်ၵေႃႉၵေႃႈ ႁူမ်ႈၵၼ် 4 လၢၼ်ႉယဝ်ႉ။ မိူဝ်းၼႃႈမႃး ပီႈၵူဝ်ဢမ်ႇလႆႈႁႃႉ မေးၼႆႉ။ ဢိူဝ်ႈ ဝၢႆးၼႆႉမႃးယိပ်းငိုၼ်းႁူဝ်လၢၼ်ႉမၼ်းသေ ၵႂႃႇတီႈၼႂ်းမိူင်း သိုဝ်ႉလူတ်ႉမၼ်းသေလမ်း ၽူႈယိင်းတေလႅၼ်ႈၸွမ်းၵူၼ်းမႂ်းပဵၼ်ၽုင်ပဵၼ်ၽုင်ဢႃႈမႂ်းဝႃႈ။ ဢိူဝ်ႈ ၸႂ်ႈယဝ်ႉၽူႈယႂ်ႇ။ ပေႃးဝႃႈမိူဝ်ႈပိူၼ်ႈမႃးယႃႉႁိူၼ်းႁဝ်းၼၼ်ႉ ႁဝ်းသမ်ႉတေၵႂႃႇယူႇတီႈလႂ်လႃႇ။ ၼႆႉတႄႉ သူယႃႇပေမႆႈၸႂ်။ တီႈၼႂ်းဝၢၼ်ႈႁဝ်း တေႁဵတ်းဝႆႉပၼ်တီႈလီတီႈသဝ်းယူႇၵူၺ်း။ တေႁဵတ်းပၼ်တီႈလီတီႈသဝ်း။ ႁိူၺ်း လီတႄႉယဝ်ႉဝႃႈ လီတႄႉယဝ်ႉ။ ႁိူၺ်း ဢမ်ႇဝူၼ်ႉမႅၼ်ႈသေဢိတ်း။ ၼႄႈ တူၺ်းၼႆႉၵွၼ်ႇ။ လိၵ်ႈမၼ်း ပိူၼ်ႈပေႃးမႃးၵွင်ႉဝႆႉယဝ်ႉၼႃႇ။ လိၵ်ႈမၼ်းတေတူၵ်းမႃးမိူဝ်ႈၵႆႈၵူၺ်းဢေႃႈၼႄႈ။ ၵဝ်လႆႈငိၼ်းယဝ်ႉၵေႃႈ ၼႅတ်ႈမႃးလၢတ်ႈသူၵမ်းလဵဝ်ဢေႃႈ။ ႁႂ်ႈသူပေႃးလႆႈႁၢင်ႈႁႅၼ်းတူဝ်ဝႆႉၼၼ်ႉၼႃႇ။ လီတႄႉယဝ်ႉ လီတႄႉယဝ်ႉ ၽူႈယႂ်ႇ။ သႃႇလႄႈ သႃႇလႄႈ လူင်းလၢႆးမိုဝ်းၵွၼ်ႇ လူင်းလၢႆးမိုဝ်း။ ဢိူဝ်ႈ လႆႈယူႇ။ မိူဝ်ႈၵႆႈသူလၢတ်ႈဝႃႈ တေၶၢတ်ႇၵၼ်တင်းႁဝ်းၼႆ ဢမ်ႇၸႂ်ႈႁႃႉ။ ပွၵ်ႈမိူဝ်းၵႂႃႇၵွၼ်ႇလႄႈ။ ႁဝ်းၼႆႉၵေႃႈ တေဢမ်ႇတဵၵ်းတႅင်သူ၊ ၶဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ၵိၼ်ယဝ်ႉယဝ်ႉ၊ ႁဝ်းၼႆႉၵေႃႈ တေဢမ်ႇသုၵ်ႉယုင်ႈသူယဝ်ႉဢႃႈ။ ပီႈလႅင်း မိူဝ်ႈၵႆႈႁဝ်းၼင်ႈသေဝူၼ်ႉယူႇၵမ်းၼိုင်ႈ။ သူၼႆႉပဵၼ်ၵူၼ်းသိုဝ်ႈယူဝ်း ယဝ်ႉၵေႃႈ ႁဵတ်းလီတေႃႇႁဝ်း။ မိူဝ်ႈလဵဝ် ႁဝ်းဢမ်ႇၶႂ်ႈၶၢတ်ႇၵၼ်တင်းသူယဝ်ႉဢႃႈ။ ႁဝ်းၶႂ်ႈတႄႇပွႆးပၢင်ၶႅၵ်ႇၸွမ်းသူဢေႃႈ။ ႁဵတ်းႁိုဝ်ၵေႃႈ သူႁၼ်ၵႃႈသၢႆႈတႅၼ်း 2 လၢၼ်ႉၼႆႉၵူၺ်းယူႇၼႄႈ။ ၸႂ်ႈယဝ်ႉ သူတမ်းၸႂ်လႃႈ။ ႁဝ်းဢမ်ႇၸႂ်ႈၵူၼ်းၸိူင်ႉၼၼ်လူး။ ႁဝ်းၵေႃႈဝူၼ်ႉဝႃႈ သူလီတေႃႇႁဝ်း၊ ႁဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ၸင်ႇၶႂ်ႈႁဵတ်းပၢင်ၶႅၵ်ႇၸွမ်းသူၼၼ်ႉၼႃႇ။ တႄႉႁႃႉၼႄႈ။ မိူဝ်ႈလဵဝ် လၢတ်ႈလွင်ႈႁဵတ်းပၢင်ၶႅၵ်ႇယဝ်ႉႁႃႉ။ ၸႂ်ႈယဝ်ႉဝႃႈ ၽူႈယႂ်ႇ။ ႁႃႉ။ ၵေႃႉႁၵ်ႉၶႃႈၼႆႉ မၼ်းတေတႄႇပွႆးပၢင်ၶႅၵ်ႇၸွမ်းၶႃႈ။ ဢမ်ႇႁူႉဝႃႈ ၸွင်ႇမၼ်းၵေႃႈ တေလႆႈၸွမ်းယူႇပုၼ်ႈၼိုင်ႈ။ ႁႄႉ ထၢင်ႇတႄႉ တေဢမ်ႇတၼ်းၶိုတ်းၶၢဝ်းယၢမ်းယဝ်ႉယူဝ်ႉ။ ၵိုတ်းယူႇၶၢဝ်းယၢမ်းထႅင်ႈ 3 ဝၼ်းၵူၺ်းယဝ်ႉ။ ႁဝ်းၼႆႉၵေႃႈ လူဝ်ႇဢဝ်ၸရၢင်းၸိူဝ်းၼႆႉ တၢင်ႇၶိုၼ်ႈၵႂႃႇတၢင်းၼိူဝ်ယဝ်ႉဢေႃႈ။ ၼႂ်းၶၢဝ်းတၢင်း 3 ဝၼ်း ပေႃးဝႃႈမႂ်းမီးၸရၢင်းမၼ်းမႃးတၢင်ႇယွၼ်းၼႆၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈတေတိုၵ်ႉၶိုတ်းၶၢဝ်းယၢမ်းယူႇ။ ၶႅပ်းဝႂ်တူဝ် ယဝ်ႉၵေႃႈ သဵၼ်ႈမၢႆၼႃႈႁိူၼ်း။ သင်ဝႃႈမီးပပ်ႉႁဵတ်းပွႆးပၢင်ၶႅၵ်ႇၼႆၵေႃႈ ဢဝ်ၼၼ်ႉမႃးၵေႃႈလႆႈၼႃႈ။ ပေႃးယဝ်ႉၵေႃႈ ၵၢတ်ႉငိုၼ်း ပေႃးထိုင်ၶၢဝ်းယၢမ်းၼၼ်ႉ ႁဝ်းၵေႃႈတေလႆႈသူင်ႇငိုၼ်းပၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇ။ ႁဵတ်းႁိုဝ်ၵေႃႈ တေၶိုတ်းၶၢဝ်းယၢမ်းယူႇ။ ၵမ်းၵေႃႈ ႁဝ်းပေႃးတေၵႂႃႇလူင်းလၢႆးမိုဝ်းယဝ်ႉ။ တႄႉႁႃႉ။ လူင်းလၢႆးမိုဝ်းလႄႈ လူင်းလၢႆးမိုဝ်း ၼႅတ်ႈလူင်းလႄႈသူ။ ႁဝ်းတေလူင်းပၼ်ၸိုဝ်ႈမေးႁဝ်းထႅင်ႈၼႃႇ။ မၼ်းလႆႈထိုင်ၶၢဝ်းယၢမ်းမၼ်းၵွၼ်ႇလႄႈ။ ယိၼ်းၸူမ်းယဝ်ႉၶႃႈၼႃႇ ၽူႈယႂ်ႇ ယိၼ်းၸူမ်းယဝ်ႉ။ ပေႃးၼၼ်ၵေႃႈ ၵဝ်တေမိူဝ်းၵွၼ်ႇယဝ်ႉ။ ၵဝ်မီးၼႃႈၵၢၼ်ထႅင်ႈ။ ယိၼ်းၸူမ်းယဝ်ႉၶႃႈၼႃႇ ယိၼ်းၸူမ်းယဝ်ႉၼႃႇ ၽူႈယႂ်ႇ ယိၼ်းၸူမ်းယဝ်ႉ။ ပီႈလႅင်း ပေႃးၼၼ် ၵႂႃႇလႄႈ ႁဝ်းသွင်ၵေႃႉၵေႃႈ ၵႂႃႇလူင်းလၢႆးမိုဝ်းယဝ်ႉ။ ၵႂႃႇလူင်းလၢႆးမိုဝ်းမိူဝ်ႈလဵဝ်ႁႃႉ။ မိူဝ်ႈၵႆႈ ၽူႈယႂ်ႇၵေႃႈ လၢတ်ႈယဝ်ႉ ယူႇထႅင်ႈ 3 ဝၼ်းၵူၺ်းၼႆ ဢမ်ႇၸႂ်ႈႁႃႉ။ ပေႃးၼၼ်ၵေႃႈ ၼႅတ်ႈၵႂႃႇသိမ်းၶူဝ်းၶွင် ႁႂ်ႈၶႅမ်ႉလႅပ်ႈသေၵွၼ်ႇလႄႈ။ ႁႅင်းလႃႇၼႆႉ ႁိူၼ်းႁဝ်းတေယႃႉတႄႉယူႇႁႃႉ။ ပီႈတူၺ်းၼႆႉၵေႃႈ ႁူႉယူႇလူး။ ယႃႉတႄႉၵေႃႈ လီယူႇၵူၺ်း။ တႄႉဢီႈသင်တႄႉ။ ႁႃႉ ၼၼ်ႉပဵၼ်လွၵ်းလၢႆးၽူႈယႂ်ႇႁဝ်းၵူၺ်းဢေႃႈၼၼ်ႉ။ လွၵ်းလၢႆးၽူႈယႂ်ႇ။ ၸႂ်ႈယဝ်ႉ ၶႃႈလၢတ်ႈၼႄမၼ်းဝႃႈ ၵေႃႉႁၵ်ႉပီႈ တေၽၢတ်ႇယၢၼ်ပီႈ၊ မိူဝ်းၼႃႈ ပီႈတေလႆႈပဵၼ်မၢဝ်ႇထဝ်ႈယဝ်ႉ။ ဝၢႆးၼၼ်ႉ ၽူႈယႂ်ႇႁဝ်း ၸင်ႇလၢတ်ႈဝႃႈ မၼ်းမီးလွၵ်းလၢႆးလီ၊ မၼ်းၸင်ႇလႆႈၶပ်ႉၶိုင်လွၵ်းလၢႆးဢၼ်ၼႆႉ။ ၶႃႈၵူဝ်ဝႃႈ မိူဝ်းၼႃႈ ပေႃးဝႃႈငွပ်ႈလႆႈ တေႁဵတ်းႁိုဝ်။ ၸႂ်ႈယဝ်ႉဝႃႈ လွင်ႈသဵင်ႇသိမ်းၼႆႉ မၼ်းမီးလႆႈတီႈၼႂ်းမိူင်းၵူၼ်းၼႆႉလူး။ ပဵၼ်သင်လႄႈ ၸႂ်ႉလွၵ်းလၢႆးၸိူင်ႉၼႆသေ ဢဝ်မေးလႃႇၼႄႈ။ ၼၼ်ႉၵေႃႈ ဝူၼ်ႉပၼ်တွၼ်ႈတႃႇပီႈၼၼ်ႉယဝ်ႉ။ ၸုၼ်ႉတူၺ်းလႃႈပီႈဢိူၺ်း။ ၵေႃႈယဝ်ႉဝႃႈ ဢဝ်ၵႂၢမ်းမၼ်းဝႃႈယဝ်ႉ။ ၵိၼ်တႃလႂ် ၵဵဝ်ႇတႃၼၼ်ႉယဝ်ႉဝႃႈပီႈ။ လဵဝ် ပေႃးၼၼ်ၵေႃႈ လူမ်းပဝ်ႇတူၵ်းမႃးၼႆႉ ဢဝ်ၵွင်ႉဝႆႉၶိုၼ်းလႄႈ။ ႁိူဝ်ႉ ဢဝ်ၵွင်ႉဝႆႉလႄႈ ၵဝ်တေၶဝ်ႈၵႂႃႇၵွၼ်ႇ။ လိၵ်ႈယႃႉဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ သမ်ႉပေႃးမီးပီပၢႆယဝ်ႉ။ တွင်ႉၵဝ်ၼႆႉၵေႃႈ ပေႃးယႂ်ႇတၢၼ်ႇၼႆႉယဝ်ႉ။ ပဵၼ်သင်လႄႈ ဢမ်ႇႁၼ်ယႃႉသေပွၵ်ႈၼႄႈ။ ပီႈလူဝ်း ဝႆႉၸႂ်ယဵၼ်ယဵၼ်ၵွၼ်ႇလႄႈ၊ ယႃႇပေၸႂ်လမ်ၼႃႇ ၵမ်းၵူဝ်ထိၵ်ႉၶိူၵ်ႈလုၵ်ႈဢွၼ်ႇ။ ပီႈၸၢႆးမႂ်းလူး။ ပီႈလူဝ်း တေႁႅင်းလႃႇပီႈႁဝ်း။ ၵဝ်လူဝ်ႇထၢမ်တူၺ်းမၼ်း ႁႂ်ႈပေႃးႁူႉလွင်ႈႁူႉတၢင်းမၼ်း။ ႁိူၼ်းၼႆႉ တေယႃႉႁႃႉ ဢမ်ႇယႃႉႁႃႉၼႆႉ။ ပီႈႁဝ်းၵႂႃႇႁဵတ်းၵၢၼ်ယဝ်ႉ။ ပီႈလူဝ်း ဝႆႉၸႂ်ယဵၼ်ယဵၼ်ၵွၼ်ႇ။ ၵမ်းၵေႃႈ မၼ်းတေမႃးယဝ်ႉဝႃႈ။ ႁေး သူ ႁဝ်းပွၵ်ႈမႃးယဝ်ႉဝႃႈ။ ၵဝ်ထၢမ်တူၺ်းလူး ႁိူၼ်းၼႆႉ တေယႃႉႁႃႉ ဢမ်ႇယႃႉႁႃႉၼႆႉ။ ဢေႃႈ လွင်ႈယႃႉႁိူၼ်းၼႆႉႁႃႉ။ မိူဝ်ႈၵႆႈ ႁဝ်းမႃးၸွမ်းတၢင်းႁူပ်ႉၺႃးၽူႈယႂ်ႇယူႇ။ မၼ်းလၢတ်ႈဝႃႈ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၵေႃႈ ၽူၼ်တူၵ်း တၢင်းၼႆႉၵေႃႈ လူႉလႅဝ်၊ လိၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တဵင်တၢင်း တၢင်းၼႆႉၵေႃႈလႅဝ်၊ ပိူၼ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇၶဝ်ႈမႃးလႆႈ။ ယွၼ်ႉၼၼ်ယဝ်ႉဝႃႈ ၶၢဝ်းယၢမ်းမၼ်းၵေႃႈ တေႁိုင်ၵႂႃႇဢိတ်းၼိုင်ႈ။ သူတမ်းၸႂ်လႃႈ တေယႃႉယူႇၵူၺ်း။ ႁိုဝ်ၼႆ ငိုၼ်းလိူၼ်ႁဝ်း လႆႈမႃး 5-6 ႁဵင် သူဢဝ်ဝႆႉလႄႈ ထႅင်ႈဢိတ်းၼိုင်ႈ မီးလုၵ်ႈမီးလၢင်းၵေႃႈ လူဝ်ႇလႆႈၸႂ်ႉၼၼ်ႉၼႃႇ ဢမ်ႇၸႂ်ႈႁႃႉ။ ထႅင်ႈဢိတ်းၼိုင်ႈၵေႃႈ ယႃႉလႆႈယဝ်ႉ ၸွင်ႇၸႂ်ႈ။ ၸႂ်ႈယဝ်ႉ ၸႂ်ႈယဝ်ႉ ၸႂ်ႈယဝ်ႉ။ ၽူႈယႂ်ႇႁဝ်းၼႆႉၵေႃႈ လၢတ်ႈယဝ်ႉၼႃႇ မၼ်းတေဢမ်ႇၽိတ်းၼင်ႇၵဝ်ႇ။ တူၺ်းၵွၼ်ႇလႄႈ ပီႈႁဝ်းၼႆႉ လီတေႃႇပီႈလူဝ်းတႄႉယဝ်ႉ။ လႆႈငိုၼ်းမႃးၵေႃႈ မႃးပၼ်ပီႈလူဝ်း တင်းသဵင်ႈတင်းမူတ်း။ ယႃႇပေယွၵ်ႇလႅၼ်ၵဝ်ၵူၺ်းလႃႈၼႃႈ။ ဢမ်ႇလႅၼ်လႃႈသူ ၵႂႃႇလႄႈ ၶဝ်ႈၵႂႃႇၵွၼ်ႇလႄႈ တီႈၼႆႈ တၢင်းၼွၵ်ႈၼႆႉ မၼ်းၵတ်း။ ၵႂႃႇလႄႈ ၵႂႃႇလႄႈ ၵႂႃႇ။ ပေႃးမီး 3 ပီယဝ်ႉ လုၵ်ႈဢွၼ်ႇၼႆႉၵေႃႈ ပေႃးၵိူတ်ႇယဝ်ႉသွင်ၵေႃႉ၊ လုၵ်ႈဢွၼ်ႇၵေႃႉယႂ်ႇ ပေႃးၵႂႃႇၶိုၼ်ႈႁူင်းႁဵၼ်းယဝ်ႉ သင်ၵေႃႈဢမ်ႇႁူႉယဝ်ႉဝႃႈ။ ပီႈလႅင်း ဢွၵ်ႇမႃးလူး။ ၽႂ်လႄႈ ၼႅတ်ႈဢွၵ်ႇမႃးလႄႈ။ ႁႅင်းလႃႈသူ ၸႂ်လမ်သင်လႃႈ။ ၵမ်းလွၼ်ႉ တေတူၵ်းၸႂ်မူတ်းယဝ်ႉဝႃႈ။ လိၵ်ႈဢၼ်တႅမ်ႈဝႆႉဝႃႈ ယႃႉၼႆႉ မိူဝ်ႈလႂ်လႃႇ တေယႃႉၼႆႉ။ ႁဝ်းၼႆႉၵေႃႈဢမ်ႇႁူႉလႃႇ။ လွင်ႈၼႆႉ လူဝ်ႇထၢမ်တူၺ်းၽူႈယႂ်ႇႁဝ်းၵူၺ်းဢေႃႈ ၸင်ႇတေႁူႉ။ ပဵၼ်သင်လႄႈ ၶၢဝ်းယၢမ်းမၼ်းပေႃးႁိုင် သမ်ႉပေႃးမီး 2-3 ပီယဝ်ႉ။ ႁႆႈ ယၢပ်ႇတႄႉဢေႃႈ။ ႁႆႈ ၽူႈယႂ်ႇမႃးယဝ်ႉ။ ဢိူဝ်ႈ ၽူႈယႂ်ႇမႃးၵေႃႈလီယဝ်ႉဝႃႈ။ ၵဝ်မႃးမီးလွင်ႈတေလၢတ်ႈသူဢိတ်းၼိုင်ႈ။ မႅၼ်ႈယဝ်ႉ တင်းႁဝ်းမီးလွင်ႈလူဝ်ႇထၢမ်ၽူႈယႂ်ႇယူႇၼႆႉ။ မိူဝ်ႈလဵဝ် မေးၶႃႈလၢတ်ႈဝႃႈ ပေႃးတေပႅတ်ႈၶႃႈယဝ်ႉဢေႃႈၼႆႉ။ ႁႅင်းယူႇလီလီ တေပႅတ်ႈၵၼ်ႁႅင်း။ မၼ်းလၢတ်ႈဝႃႈ လိၵ်ႈၼႆႉ ႁွႆႈဝႆႉဝႃႈ မီး 3 ပီယဝ်ႉ ဢမ်ႇပႆႇယႃႉသေပွၵ်ႈ။ ဢိူဝ်ႈ ၵဝ်တေလၢတ်ႈၼႄသူ ၵူၼ်းႁဵတ်းၵၢၼ်မၼ်း ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဢမ်ႇထိုင်တီႈထိုင်တၢင်းၼၼ်ႉယဝ်ႉ။ ၵူၼ်းမႃးယႃႉမၼ်းၵေႃႈ ၶဝ်ယႃႉတၢင်ႇတီႈသေ ပွၵ်ႈမိူဝ်းၵႂႃႇပႅတ်ႈယဝ်ႉၼႃႇ။ ၶဝ်ပွၵ်ႈမိူဝ်းၵႂႃႇၵေႃႈ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ႁဝ်းလူဝ်ႇလႆႈသိုပ်ႇႁႃထႅင်ႈၸုမ်းမႂ်ႇ တႃႇတေမႃးယႃႉၼႆႉ။ သူၵေႃႈယႃႇပေၼႅတ်ႈၼႃႇၽႅဝ် ဢၼ်ယႃႉတႄႉ တိုၼ်းတေယႃႉယူႇယဝ်ႉဝႃႈ။ ၽၢႆႇၼိူဝ်ၼႆႉၵေႃႈ ႁူႉထိုင်လွင်ႈတၢင်းယၢပ်ႇသူယူႇၵူၺ်း။ ၼၢႆး ပၼ်မႃးငိုၼ်း တႃႇၸူၵ်းတႃႇၸၢႆႇ 50,000။ ၽူႈယႂ်ႇ ၼၼ်ႉၵေႃႈ ၶႂ်ႈလၢတ်ႈဝႃႈ ႁိူၼ်းႁဝ်းၼႆႉ မၼ်းတိုၼ်းတေယႃႉယူႇၵူၺ်း။ ဢိူဝ်ႈ ယႃႉ ဢိူဝ်ႈ ယႃႉ ဢိူဝ်ႈ ၵဝ်ဝႃႈၼႆႉၼႃႇ။ တေႁိုင်ထႅင်ႈၵႃႈႁိုဝ်ၵေႃႈ ဢမ်ႇႁူႉယဝ်ႉဝႃႈ။ မိူဝ်ႈၽုၵ်ႈၵၢင်ၼႂ် တေၸႃႉႁဵတ်းယဝ်ႉဝႃႈ။ ဢိူဝ်ႈ တူၺ်းလႆႈ ပီႈလူဝ်းႁဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇလႆႈယွၵ်ႇလႅၼ်။ ပေႃးဢမ်ႇၸႂ်ႈ ၽူႈယႂ်ႇၵေႃႈ တေဢမ်ႇမႃးပၼ်ငိုၼ်းႁဝ်းလၢႆလၢႆၼင်ႇၵဝ်ႇ။ ပီႈလူဝ်းၵေႃႈ လႆႈငိုၼ်းယဝ်ႉ ၵႂႃႇလႄႈ ၶဝ်ႈၵႂႃႇတၢင်းၼႂ်းၶႅဝ်း လုၵ်ႈဢွၼ်ႇၼွၼ်းၵွၼ်ႇလႄႈ လီယဝ်ႉ ပေႃးၼၼ်ၵေႃႈ။ ႁႆႈ ၽူႈယႂ်ႇ ၵႃႈၵႃႈ ၽူႈယႂ်ႇႁဝ်း တင်းမႃးၶိုတ်းၶၢဝ်းယၢမ်းလႃႈ ပေႃးဢမ်ႇၼၼ်တႄႉ ယၢပ်ႇၸႂ်မူတ်းယဝ်ႉဢေႃႈ။ မီးလုၵ်ႈဢွၼ်ႇသွင်ၵေႃႉယဝ်ႉ တိုၵ်ႉဝူၼ်ႉလွင်ႈၼႆႉယူႇတိၵ်းတိၵ်း။ ႁႄႈ ၵဝ်ၵေႃႈဢမ်ႇဝူၼ်ႉမႅၼ်ႈဝႃႈ ၸႂ်မၼ်းၼႆႉ တေဢမ်ႇၼိမ်ဢမ်ႇသဝ်းလႆႈၸိူင်ႉၼႆၼႄႇ။ ၼၼ်ႉယဝ်ႉ ၵဝ်ယူႇဝႃႈ မၼ်းမီးလုၵ်ႈဢွၼ်ႇယဝ်ႉ တေယူႇၸွမ်းမႂ်းၵႂႃႇ ၵတ်းၵတ်းယဵၼ်ယဵၼ်ယဝ်ႉၼႃႇ။ လွင်ႈသဵင်ႇသိမ်းၼႆႉ မီးတီႈၼႂ်းမိူင်းၵူၼ်း ထႅင်ႈဢိတ်းၵေႃႈ မၼ်းတေႁူႉ တေႁဵတ်းႁိုဝ်ၼႄႇ။ ၵဝ်ၵေႃႈၵူဝ်ဝႆႉၵွၼ်ႇဢေႃႈ။ သဵင်ႇသိမ်းလႆႈပွၵ်ႈၼိုင်ႈ တေဢမ်ႇသဵင်ႇသိမ်းလႆႈသွင်ပွၵ်ႈ။ ဢီႈသင် လွင်ႈသဵင်ႇသိမ်း မီးတီႈၼႂ်းမိူင်းၵူၼ်း။ မိူဝ်ႈၵႆႈ သူလၢတ်ႈဢီႈသင်ၼၼ်ႉ လၢတ်ႈမႃးလူး။ ႁဝ်းဢမ်ႇလႆႈလၢတ်ႈသင်လူး။ ႁိူၺ်း ႁဝ်းၵေႃႈဢမ်ႇလႆႈလၢတ်ႈသင်သူ။ ၵႂႃႇလႄႈ ၵႂႃႇလႄႈ ၼႅတ်ႈၶဝ်ႈၵႂႃႇၵွၼ်ႇ။ ၵဝ်ပေႃးလႆႈငိၼ်းယူႇ မိူဝ်ႈၵႆႈ သူယႃႇမႃးသဵင်ႇသိမ်းယူႇယဝ်ႉ။ လၢတ်ႈမႃးသိုဝ်ႈသိုဝ်ႈလူး။ ႁိူၺ်း ႁဝ်းၵေႃႈဢမ်ႇလႆႈသဵင်ႇသိမ်းသင်သူ။ ႁဝ်းၵေႃႈဢမ်ႇလႆႈသဵင်ႇသိမ်းသင်။ သမ်ႉတေၵႂႃႇမီးလွင်ႈသင်လႃႇ။ ႁိူၺ်း ၽူႈယႂ်ႇႁဝ်းၵေႃႈလၢတ်ႈၵူၺ်းလႃႈ။ ၽူႈယႂ်ႇ ၼႅတ်ႈလၢတ်ႈမႃးလူး ပဵၼ်လွင်ႈဢီႈသင်တႄႉတႄႉ။ ႁိူၺ်း မိူဝ်ႈလႂ်မိူဝ်ႈထိုင်မႃးဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉယဝ်ႉ ၵဝ်ၼႆႉၵေႃႈတေလၢတ်ႈသိုဝ်ႈသိုဝ်ႈၵူၺ်းယဝ်ႉဝႃႈ။ မႂ်းၼႆႉၵေႃႈယႃႇပေၵႂႃႇၼႄၶၢင်ႈၶႃ။ ၼႆႉမၼ်းပဵၼ်တၢင်းဝူၼ်ႉၵဝ်ၵူၺ်း။ လွင်ႈယႃႉႁိူၼ်းၼႆႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈတေယႃႉတႄႉတႄႉ။ ႁိူၺ်း သူယွၵ်ႇလႅၼ်ၵဝ်ၵူၺ်းလူး ၵဝ်ဝႃႈယူႇၼႃႇ။ ဢိူဝ်ႈ ႁဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ၶႂ်ႈႁႂ်ႈသွင်ၶိူဝ်ယူႇၸွမ်းၵၼ်ၵႂႃႇ ပဵၼ်ၽူဝ်ပဵၼ်မေးၼၼ်ႉၼႃႇ။ ၵူၺ်းၵႃႈဝႃႈ ယႃႇပေၵႂႃႇတၢင်ႇတၢင်းၽိတ်းၶၢင်ႈၶႃၼင်ႇၵဝ်ႇ။ တူၺ်းၵွၼ်ႇလႄႈ မႂ်းမႃးယူႇၸွမ်းၶဝ်။ ၽူဝ်မႂ်းၼႆႉၵေႃႈ မီးငိုၼ်းၵႃႈႁိုဝ်ၵေႃႈမႃးပၼ် လီတေႃႇမႂ်းၵႃႈႁိုဝ်။ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၼႄႇ မႂ်းၵေႃႈႁၼ်ယူႇတႂ်ႈတႃလူး။ ပီႈလူဝ်း ပဵၼ်ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၶႃႈၵူၺ်း။ ဝၼ်းၼၼ်ႉ ပီႈလူဝ်းမႃးတီႈႁိူၼ်းႁဝ်းသေယဝ်ႉ တေယွၼ်းၽႄတၢင်းၵၼ်တင်းပီႈၼႆလႄႈ ၶႃႈၵေႃႈၵူဝ်ပီႈႁဝ်းလႆႈသုမ်းပီႈလူဝ်းၵႂႃႇၼၼ်ႉၼႃႇ။ ဢသၢၵ်ႈၵေႃႈပေႃးတေမီး 40 ယဝ်ႉ။ ယွၼ်ႉၼၼ် ဝၼ်းၼၼ်ႉ ၶႃႈၸင်ႇလႆႈၵႂႃႇႁႃၽူႈယႂ်ႇႁဝ်း။ ၽူႈယႂ်ႇၵေႃႈ ၸင်ႇၶပ်ႉၶိုင်လွၵ်းလၢႆးၼႆႉယဝ်ႉ။ ပဵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်မႃးၵေႃႈ သူဢမ်ႇထုၵ်ႇလီၽွမ်ႉၵၼ်သေ မႃးယွၵ်ႇလႅၼ်ၵဝ်။ မိူဝ်ႈလဵဝ် ၵဝ်ၼႆႉၵေႃႈ လႆႈမီးလုၵ်ႈဢွၼ်ႇပၼ်သူသွင်ၵေႃႉယဝ်ႉ။ ၵဝ်ဢမ်ႇႁူႉယဝ်ႉဝႃႈ ၵဝ်တေပႅတ်ႈၵၼ်တင်းမၼ်း။ ႁေႈ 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 ပိူၼ်ႈဝႃႈၼၼ်။ သူ ႁဝ်းလီတေႃႇသူၵႃႈႁိုဝ်ၼႆၵေႃႈ သူၼႆၵေႃႈႁူႉယူႇ။ ၵၢၼ်ႁိူၼ်းၵၢၼ်ယေးၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းဢမ်ႇႁႂ်ႈသူႁဵတ်းသင်။ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ၶၢဝ်းယၢမ်းပူၼ်ႉမႃး ပေႃးတင်းႁိုင်ၼႆႉ သူဢမ်ႇႁၼ်လွင်ႈလီႁဝ်းမီးတေႃႇၼိူဝ်သူႁႃႉ။ ဢိူဝ်ႈ ၸႂ်ႈယဝ်ႉဝႃႈ။ တူၺ်းၵွၼ်ႇၼူၼ်း မိူဝ်ႈလဵဝ် မႂ်းလႆႈၽူဝ် မေႃႁၵ်ႉ မႂ်းဢဝ်ၽႂ်ၼႆၵေႃႈ လူဝ်ႇဢဝ်ၵူၺ်းၼင်ႇၵဝ်ႇ။ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၼႄႇ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉၵေႃႈ ၽူဝ်မႂ်းတိုၵ်ႉၼုမ်ႇတိုၵ်ႉၵမ်။ မႂ်းလဵင်ႉလုၵ်ႈဢွၼ်ႇၵႂႃႇလီလီ ႁႂ်ႈမၼ်းလႆႈဢွၵ်ႇၵႂႃႇႁႃငိုၼ်း ႁဵတ်းႁိုဝ်ၵေႃႈ တေမီးမိူၼ်ပိူၼ်ႈမႃးယူႇ။ ဝၼ်းၼိုင်ႈ ၸဝ်ႉၸဝ်ႉ ပေႃးမႂ်းၵႂႃႇဢဝ်ၵူၼ်းဢၼ်မီးငိုၼ်းၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ပိူၼ်ႈတေလီတေႃႇ ဢမ်ႇလီတေႃႇမႂ်းၸိူင်ႉၼႆ တမ်းႁူႉ။ ပီႈလူဝ်းႁဝ်းတူၺ်းလႄႈ ပီႈၸၢႆးႁဝ်းၼႆႉ လႆႈငိုၼ်းမႃးမိူဝ်ႈလႂ်ၵေႃႈ မႃးပၼ်ပီႈလူဝ်းႁဝ်းၵမ်းလဵဝ်။ တႃႇမၼ်းတမ်းၶၢမ်ႇဢဝ်ဝႆႉသေဢိတ်း။ ပီႈလူဝ်းဝႆႉၸႂ်ယဵၼ်ယဵၼ်ၵွၼ်ႇၼႃ။ ဢိူဝ်ႈ မိူဝ်ႈလဵဝ်သူၼႆႉၵေႃႈ ပေႃးလၢတ်ႈယူႇယဝ်ႉၼႃ။ လုၵ်ႈႁဝ်းၵေႃႉဢွင်ႇသမ်ႉ ပေႃးၵႂႃႇၶိုၼ်ႈႁဵၼ်းယဝ်ႉ။ ထႅင်ႈၵေႃႉဢွင်ႇသမ်ႉ တိုၵ်ႉလဵၵ်ႉ။ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ သူတေႁႂ်ႈလုၵ်ႈႁဝ်း ဢမ်ႇမီးမႄႈၸိူင်ႉၼၼ်ႁႃႉ။ သူၼႆႉၵေႃႈ တေဢမ်ႇၶႂ်ႈႁၼ် လုၵ်ႈႁဝ်းၵႂႃႇႁူင်းႁဵၼ်း ပိူၼ်ႈတေဝႃႈ မၼ်းဢမ်ႇမီးမႄႈၼႆ။ သူၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇၶႂ်ႈႁၼ်ၵွၼ်ႇယဝ်ႉ။ ၽူႈယိင်းၼႆႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈ လူဝ်ႇလႆႈၵႂႃႇႁႃၵူၼ်းမီးငိုၼ်းၵူၺ်း၊ လူဝ်ႇလႆႈႁႃၵူၼ်းဢၼ်ႁဵတ်းလီတေႃႇႁဝ်းၼၼ်ႉဢေႃႈ။ မႂ်းလူဝ်ႇလႆႈပၼ်ႁႅင်းၽူဝ်မႂ်း ၼင်ႇႁိုဝ်သမ်ႉပေႃး ၼႃႈၵၢၼ်တေဢွင်ႇမၢၼ်။ ၼၼ်ႉၸင်ႇတေထုၵ်ႇမႅၼ်ႈယဝ်ႉဝႃႈ။ ဝူၼ်ႉၵႂႃႇဝူၼ်ႉမႃးၵေႃႈ လၢႆပီပူၼ်ႉမႃးၼႆႉ သူၼႆႉၵေႃႈ လီတေႃႇႁဝ်းတႄႉယူႇ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ မေႃႁၵ်ႉလုၵ်ႈႁၵ်ႉလၢင်း မေႃဢဝ်ပုၼ်ႈၽွၼ်း။ ၸႂ်ႈယဝ်ႉဝႃႈ လုၵ်ႈဢွၼ်ႇၼႆႉ ပေႃးဢမ်ႇမီးမႄႈၵေႃႈ ဢမ်ႇပဵၼ်တႄႉၼင်ႇၵဝ်ႇဢေႃႈ။ တေဢမ်ႇမီးၵူၼ်းသင်ႇသွၼ် ယဝ်ႉၵေႃႈ တေထုၵ်ႇပိူၼ်ႈပႄႉၵိၼ်ၼၼ်ႉၼႃ။ ဢိူဝ်ႈ ၼၼ်ႉယဝ်ႉၼႃ။ မႂ်းမီးတၢင်းဝူၼ်ႉၸိူင်ႉၼၼ်ၵေႃႈ လီယဝ်ႉ။ ယူႇၸွမ်းၵၼ်ၵႂႃႇလီလီလႄႈ။ ထႅင်ႈဢၼ် ၵဝ်တေႁႃပၼ်မႂ်း ၼႃႈၵၢၼ်လီလီ ဢၼ်လႆႈငိုၼ်းၼမ် ႁႂ်ႈၼႃႈႁိူၼ်းသူ သမ်ႉပေႃးၸဵဝ်းမိူၼ်ပိူၼ်ႈၼၼ်ႉၼႃ။ ၶတ်းၸႂ် မႂ်းၵေႃႈ ယိၼ်းၸူမ်းၽူႈယႂ်ႇႁဝ်းတႄႉဝႃႈ။ ႁဝ်းတေၶတ်းၸႂ်ႁဵတ်းၵၢၼ်ၵူၺ်း တေဢမ်ႇႁႂ်ႈသူလႆႈတုၵ်ႉၶႃႉလေႃႈ။ ၽူႈယႂ်ႇႁဝ်းၼႆႉၵေႃႈ မႃးႁဵတ်းၶႅၵ်ႇႁဝ်းၵွၼ်ႇလႄႈ ၵိၼ်ၶဝ်ႈၸွမ်းႁဝ်းလႄႈ ႁႂ်ႈပဵၼ်ၵၢၼ်ငိုၼ်းၸွမ်းၽူႈယႂ်ႇႁဝ်း။ ဢိူဝ်ႈ လီယဝ်ႉ ပေႃးၼၼ်ၵေႃႈ ၵႂႃႇလႄႈ ၵႂႃႇ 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 ၽူႈယႂ်ႇ။